Tâm mông a nông he uănh jên nơm Brah Ndu ngơi, nti ma he ôi aơ. Ri nơm mông a he sai nơm Brah Ndu ngơi, rô sŭt Kan Oh Mon, nkô̆ 1, trong 9 tât 11. Nơm he mra saơ ăp lơn nông a ma he sai nơm Kôranh Yêsu Krist lôch Păng khât jêh ri dâk rêh. Jêh nây, mâm he sai. Tâm mông aơ jêng bu he sai. Jêh nây, Kôranh Brah hao sĭt ta kalơ trôk. He nti ndrel rô sŭt Kan Oh Mon, nkô̆ 1, trong 9 tât 11, geh pe trong. Bu nau geh rô sŭt nau Brah Ndu ngơi. He nti pơm nau Yuăn, nau Bunong, nau Tê, nau Jrai, nau Jun, tĭng he blao. Jêh ri gâp dăn răk. Jêh Păng ngơi nau nây, Brah Yêsu chông Păng leo kalơ dôl phung oh mon gơr uănh Păng. Jêh ri geh du ndơr tŭk nkŭm jŭm Păng, ri bu mâu hôm saơ Păng ôh. Dôl khân păng gơr uănh Brah Yêsu leo hao ta kalơ trôk, aơ geh bar hê bunuyh nsoh ao nglang tâm pâl ta năp khân păng. Khân oh lui trôch tâm dâng. Jêh ri lah ueh: Hơi phung Galilê, mâm khân may gơr uănh ta kalơ trôk ri? Brah Yêsu aơ, Brah Ndu chông Păng leo ta kalơ trôk jêh, tă bơh phung khân may. Păng mra plơ̆ tay tâm ban ma khân may saơ Păng hao ta kalơ trôk a lĕ. Lah ueh Kôranh Brah trôch tâm dâng, he răk tâm pe ntil nau ngơi. Bar pe tơ̆, jêh ri he lah nkô̆ trong tâm dâng nây. Chúng ta đọc ba lần rồi chúng ta sẽ nói câu và Kinh Thánh ở dưới đó. Tơlah gâp hăn jêh, jêh ri gâp dak nkra ăn ma khân may du ntŭk. Gâp mra plơ̆ tay sŏk khân may hăn ndrel ma gâp. Ta ntŭk gâp gŭ, khân may gŭ ta nây lĕ. Bar, pe. Tơlah gâp hăn jêh, jêh ri gâp dak nkra ăn ma khân may du ntŭk. Gâp mra plơ̆ tay sŏk khân may hăn ndrel ma gâp. Ta ntŭk gâp gŭ, khân may gŭ ta nây lĕ. Nau nây đŏng. And if I go and prepare a place for you, I will come back and take you to be with me, that you also might be where I am. Nau Yuăn đŏng. Khi ta đi và sẵn sàng cho các ngươi một chỗ rồi, ta sẽ lại đến cho các ngươi bên ta, hầu cho ta ở thì các ngươi cũng ở đó. Amen. Tâm gom dril, mơ sa tât đŏng. He sa trong ta mâu yơh. Năng ai he lah mâu hên kơt ôh jêh. Ndơ gâp lah, lĕ rngôch he, ăp nơm he. He tâm mâp tâm mâl. Mâu lah trong mir, trong bar, trong ngih, trong vâl, ntŭk chăk, ntŭk kuan, mâu lah ntŭk he mâp, ueh lah iu bơh, ueh lah nâu bơh, ueh lah. Jêh ri mông a mâm bơh, he mâu lah ơ rngot gâp mê, gâp ma jât gâp mê, mâu ueh gâp mê, geh nuyh i mpal kơt đê. Geh nuyh nê ueh đŏng, mâu khăch he mpal ôh jêh. Jêh ri tâm mông a he sai. Dôl ma Kôranh Yêsu Krist Păng mbơh lor, Păng hao sĭt ta kalơ trôk, jêh ri mâu đê̆ ôh phung oh mon Păng rngot ta nây. Jêh ri mâu đê̆ đŏng phung oh mon khân păng rŭng răng mâm mra ƀư tơlah Kôranh Brah Yêsu Krist hao sĭt ta kalơ trôk. Jêh ri he mra saơ ta aơ ăp ntil nau Kôranh Brah ntĭnh ma khân păng, gay ma khân păng geh nau đăp mpăn tơlah Kôranh Yêsu Krist hao sĭt ta kalơ trôk. Tơlah Kôranh Brah hao sĭt ta kalơ trôk, nau Kôranh Brah hăn mâu jêng dơm dam. Tơlah Kôranh Brah Yêsu Krist knŏng Păng jŭr ta neh ntu aơ, jêh jŭr ta neh ntu aơ, jêh ri Păng khât, dâk rêh, jêh ri gŭ ta nây dơm, mâm jêng klaih ma he phung chroh. Jêh mông a nơh he gĭt ngăn Kôranh Brah he Păng geh puăn kưn. He kơt nuyh he knŏng bar kưn dơm. He deh, rêh, jêh ri khât, bar ơ dơm he. Bi Kôranh Brah Yêsu nguay deh, bar khât dâk rêh, pe hao sĭt ta kalơ trôk, puăn đŏng, mâu gĭt. Păng mra plơ̆ tay. Jêh he hăn tâm bar pe gưl jêh he. Saơ tâm nau rêh Kôranh Brah Yêsu Krist he hăn pe gưl jêh. He gĭt Kôranh Brah Yêsu Krist he jŭr deh. He gĭt Kôranh Brah Yêsu Krist he khât dâk rêh. Khât jêh dâk rêh. He hôm e tal puăn. Kăp Kôranh Yêsu Krist he plơ̆ ta neh ntu a. Yơh he saơ tâm ăp ngih Brah Ndu nar aơ vay ma kah gĭt nar Kôranh Yêsu Krist jŭr deh. Kuŏng lơn, têh lơn, dăp nkra program rƀŭn Noel, ăp ngih Brah, ăp rnăk sa. Bi nar Kôranh Yêsu Krist hao sĭt ta klơ trôk. Nây ma Kôranh Yêsu Krist dơn nau khât neh nji. Tê̆ dơn ngih Brah Ndu kah gĭt nau nây. Mâu geh he nglơ lah păng chuẩn bị yơn ta đah nây một cách rầm rộ giống như là mùa Giáng sinh. Nhiều hội thánh ngày hôm nay họ quên đi cái sự Chúa Giêsu thăng thiên. Đê̆ dơm ngih Brah ta khân păng hôm nay, ưt ma he mâu geh ndrăp i rô nơm bu Kôranh Brah Yêsu Krist hao sĭt ta klơ trôk. He ưt ma lĕ roh đê̆, he maak lah Kôranh Yêsu Krist jŭr deh, lah he mâu geh nau, he lah păng ndrăp ăp i rô kah gĭt nar Kôranh Yêsu Krist hao sĭt ta klơ trôk. Ri mông a ta lah Kôranh Yêsu Krist hao sĭt ta klơ trôk, moh ndơ păng ta ƀư ma he? Nau Brah Ndu ngơi ăn mra sĭt lah ma he pơh rvăt. Chúa Giêsu thăng thiên để mục đích để làm gì? Nhưng mà câu Kinh Thánh sẽ trả lời chúng ta một cách rõ ràng, không còn nghi ngờ gì hết. Nau Brah Ndu ngơi mra sĭt lah ăn ma lĕ rngôch mbu nơm chroh ma păng. Nau nây ăn ma he ma hôm vĭt va vĭt vâng, ta lah păng nau he chroh. Ndrôm sŭt Yôhan kô̆ 14 trong 3, Kôranh Brah dăp păng lah dăp nkra ăn ma khân may du ntŭk gâp hăn. Ăn dăp nkra ma khân may nau yơh là sắm sẵn cho con người một chỗ, ta đi, ta đã sắm sẵn cho con người một chỗ. Đó là ích lợi cho những ai tin Ngài. Nây jêng geh nau khlay ma mbu nơm chroh ma păng. He hăn, i bôk nau hăn đi ôi a. Nau Brah Yêsu hao sĭt ta klơ trôk. Sự thăng thiên của Chúa Giêsu. Năng ai he vay tăng phung nti, năng ai he vay tăng nau phung nkoch, năng ai he vay tăng nau phung nkah. Yơn ma mông a nơh he knŏng nkah tay, jêh ri he kơh jru lơn, jêh ri gay ma he nduh tay, mơm nau Kôranh Yêsu Krist hao sĭt jêng khlay ăn ma lĕ rngôch mpôl phung chroh, lĕ neh ntu, lam neh ntu, lĕ rngôch bunuyh gŭ ta neh ntu aơ, mâu geh săch du mpôl bunuyh ta mâu. Mơm nau khlay, ích lợi gì cho chúng ta tin Chúa mà ích lợi cho tất cả chúng ta không chọn người. Mơm nau khlay ăn ma lĕ rngôch he ta lah Kôranh Brah hao sĭt ta klơ trôk? Ri he hăn gưl ngoai. Gưl ngoai ta he saơ. He saơ ta nây ndah jŏ Brah Yêsu hao sĭt ta klơ trôk jêh păng khât jêh ri dâk rêh. Nau păng rêh ta nây, lôch khât nây ndah nar? He saơ trong 3, ndrôm sŭt Kan Oh Mon, nkô̆ 1. Gâp lah ta, jêh dơn nau neh nji, jêh ri ta năp phung oh mon păng sŏk ŏk ntil nau bi mpơl ma phung jêng nơm, păng nơm jêng nơm rêh. Jêh ri tâm mpơl ma phung oh mon tâm 40 nar. Mbơh nkoch ma ƀon bri rêh Brah Ndu. Lôch păng khât nây jêh ri dâk rêh, ndah ăp nar păng rêh lôch păng khât nây? I gŭ tay ta nây. Tĭng oh nô he rêh. Tơlah nar aơ Kôranh Brah Yêsu khât yơh. Ta păng dâk rêh. Bơh nar păng dâk rêh nây, ndah nar păng rêh i gŭ, i lôch i khât nây? Kơt nây saơ nau Brah Ndu ngơi jêh ta nây, dăp nar. 40 nar. 40 nar neh 4 nar. 40. 40 nar. Du khay 10 nar. Tâm 40 nar nây mâm ƀư Kôranh Brah, ti lah Kôranh Brah lôch păng khât jêh 3 nar jêh dâk rêh. Ti lah păng mâu hôm gŭ ta neh ntu, mâu hôm jan gŭ, bu lah khât he đŏng jêh ri mâu jan gŭ. Ueh lơn, lôch dâk rêh nây, lah ma he nây sĭt lư dô jêh. Ti lah Kôranh Brah mâu kơl ôh. Tâm 40 nar he đŏng păng ŭch mpơl păng nơm jêng nơm khât mâu nơm rêh. Nơm rêh. Păng ŭch mpơl păng nơm jêng nơm khât mâu nơm rêh. Nơm dâk rêh. Mpơl păng nơm jêng nơm rêh. Păng tâm mpơl jêh 13 tơ̆, tâm ăp ntŭk êng êng nau tâm mpơl. Mpơl ma Thôma đă lŏk mpang ti, pŭng vĕr. Jêh ri lŏ mpơl ma oh mon. Jêh ri he saơ ta aơ, tâm 40 nar Kôranh Brah Yêsu Krist tâm mpơl păng jêng nơm rêh ngăn. He saơ tâm dâng aơ, tâm dâng nau Yuăn nau Bunong gâp dơm nây, mâm ƀư Brah Yêsu hao sĭt tâm 40 nar bơh kơi. Bơh kơi nây, tâm 40 nar păng i dâk rêh nây. Nguay he saơ ta, Brah Yêsu mâu sĭt ma Mbơ̆ ma yor hôm e đê̆ kan. Tâm nau Yuăn lah Chúa Giêsu chưa vội về cùng Cha vì một số lý do. Một số lý do đó là chứng tỏ mình là sống. Mbơh păng nơm jêng nơm rêh. Mâu geh nơm bu ăn phung oh mon dơm mbơh. I saơ, i 13 tơ̆ nây jêh ri phung nơm mbơh. Năng ay lah găp hơi mâu? Ƀiălah Kôranh Brah Yêsu Krist nơm ta tâm nguay, he saơ ŭch mpơl păng nơm jêng nơm rêh ngăn tă bơh khât. Mâu vĭ vă, he lah păng mâu vât vâng, Yuăn mâu he vay lah nây, Yuăn ti vay mâu. Ngăn lah ăn tŏ pe ri, nây he Kôranh Brah nây. Tâm 40 nar nây Kôranh Brah ŭch mpơl păng jêng nơm rêh ngăn. Mâu ăn nar aơ tâm ban nông ăn dur ăn nông. He lah Kôranh Yêsu Krist dâk rêh tâm 40 nar păng gŭ lôch i khât nây gay ma mpơl păng jêng nơm rêh ngăn. Păng bơh năp nơh he nti Kôranh Brah he jêng Brah rêh ngăn. Păng bơh năp nơh he nti nau he chroh aơ jêng nau chroh rêh ngăn. Kơt he nti đŏng păng bơh năp nơh he saơ bar mblah trong. Du trong saơ bunuyh khât ôp, mâu blau ôp ôh jêng. Du trong saơ bunuyh rêh, he ôp păng mra ntĭm trong. Yêsu lah gâp jêng trong, jêng nau rêh, jêng nau nanê̆. Tâm nau Yuăn lah ta là đường đi, lẽ thật và sự sống. Ndrom sƀŭt Yôhan, nkô̆ 14 trong 6. Ri he nar aơ mâu vĭ vă ôh jêng nau Kôranh Yêsu Krist khât, jêh ri dâk rêh, tâm 40 nar nây păng ŭch mpơl păng jêng nơm rêh ngăn. Păng ƀư ŭch ntĭm nti đŏng ma phung oh mon ma nau chroh, gay ma nâp lơn, jru lơn, nanê̆ lơn. Trong 40 ngày, Chúa Giêsu dạy dỗ thêm về đức tin cho các môn đồ sau phục sinh để họ có đức tin mạnh mẽ thêm và chắc chắn thêm, không còn nghi ngờ giống như Thôma nây. Ri mâu ăn nar aơ oh nô he, he jêng bu chroh ma Kôranh Brah, ăn he gĭt nơm he chroh jêng nơm rêh ngăn, nơm rêh ngăn. Jêh ri đŏng he saơ tâm nau păng nchih ndrom sƀŭt Yôhan, nkô̆ 11 trong 25 tât 27. He uănh tâm dâng nây. Khân ay saơ jêh ri lah ndrel ma gâp, nguay, bar. Brah Yêsu lah gâp jêng dâk rêh đŏng jêh ri nau rêh. Mbu nơm chroh ma gâp mra rêh, khă tơlah păng khât kađôi lĕ, jêh ri mbu nơm rêh chroh ma gâp mra nau chroh nau ma gâp, ơ Kôranh Brah, gâp chroh ma may jêng Krist, Kon Brah Ndu jêng nơm văch tâm neh. Nây jêng nau Kôranh Brah Yêsu nơm ôp Marthê, dôl Kôranh Brah Yêsu hăn chop Lazarus dôl khât tâm môch. Păng lah ta nây jêng âk phung oh nô phung ƀon lan Israel, nôk nây Yuđa, uh ah rŭng răng ngăn, păng lah mâm ƀư, yor lah Kôranh Brah Yêsu Krist hăn ta nây saơ. Yêsu hăn ta nây, bu lah ôh tât jêh băl păng. Mâm păng mra ƀư Lasar nây? Ƀaƀă mĭn lah mâu geh nau dâk rêh ôh. Ƀaƀă lah mâu dơi ôh. Jêh ri ta nôk nây Marthê lah, kơt ay saơ 23, 24 kalơ nây: Gâp gĭt nâu gâp dâk rêh. Păng rêh ta nar kêng dŭt. Marthê lah ma Kôranh Brah Yêsu Krist: Gâp gĭt nâu gâp rêh, ƀiălah mâu rêh aƀaơ. Ƀiălah gâp gĭt nâu gâp rêh,